Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you. Ini da jia ka drama khmat yung u heh ka Rashtriya Janata Dal RJD, u Lalu Prasad Yadav, heiwa uwi u heh ka RJD wa tip kam u Madan Shah, u rpan tiket na Madhuban Assembly Constituency, da yam wa da pynjet u pyn ya ka sula u hadien wa ym yoh tiket u na ka party. U Madan Shah da pynyoh paidbah u ya chrai da wa pynjet da ka kurta, wa da thiah u ha surok da wa yam da wa jur bha, haduh wa wan ki bru wa da sdang leh u mih kulmar chibet chipor. Ini wa jia da bun wa yoh u ring video, wa da por bha i, heiwa u Madan Shah da pynbat u wa chah pynduh tiket u neida wa ym ye wa u su yoh thied tiket. Da wa pynbat leh wa u Rajya Sabha MP u Sanjay Yadav, toh wa yaklam yoh u su da ka poisa da bynta ka Madhuban seat, heiwa da yoh ya ka tiket da u Doctor Santosh Kushwaha. U Madan Shah da ong wa ka RJD da kyntait ko ya ki dkhot ka party kiwa da kreh chitom da slem kam o, wa katni da jet ki du ya ki tu kiwa biang tyngka. Ha iwi i video da yoh leh ya u Madan Shah wa kdong ya ka kari u Lalu Prasad Yadav heipor wa por wa hei thaw sah u ha Patna. Kam u pynkumo wa ka thap vote ya ka election ha Bihar u pynman ha ka 6 wa 11 tarik u November u ni u snem. मर जाएंगे, हम मर जाएंगे। लालू यादव हमको बोला टिकट देने के लिए। टिकट देने, मधुबन विधानसभा से हैं। बाप रे बाप, 2020 में हम जो है, 2000 वोट से हमको हराया गया। और लालू यादव बोले कि बउआ तू लड़िए इलेक्शन। बाप रे बाप, हम मर जाएंगे। बेटा बेटी का शादी हम नहीं किए। बाप रे, बहुत अन्याय। दलाल, दलाल को जो टिकट दिया, संजय यादव। अरे बाप, अरे बाप। 2 करोड़ 70 लाख रुपए लिया है संतोष कुशवाहा। संजय यादव लिया है। कौन तो सुनील, इसका जो है ना दलाल है, इंजीनियर सुनील लिया है पैसा। लालू से हम प्राण दे देंगे। हमारे गुरु है लालू जी, गुरु है लालू जी, उनके लिए हम जान दे देंगे। बाप रे बाप। अरे बाप, क्या करें, हम बर्बाद हैं, हम सब फाड़ लेंगे, सब फाड़ लेंगे, सब फाड़ लेंगे। अरे बाप रे बाप, सब फाड़ लेंगे। संजय यादव टिकट बेचा है, हमको बोला कि 2 करोड़ 70 लाख दो, पैसा वापस कर देते हैं। हाँ। बाप रे बाप। चोरा के टिकट दिया, चोरा के। 2 बजे तक चोरा के। ये हरियाणा से है, चोट्टा ही हरियाणा से। संजय यादव। संजय यादव टिकट दिया है, चोरा के पैसा लिया है। 2 करोड़ 70 लाख। टिकट दिया गया, सदस्य नहीं है पार्टी का, कोई सदस्य नहीं है, उसको टिकट दिया गया। डॉक्टर है, नौकरी करता है, और उसको टिकट दे दिया बोला कर। अगर कोई बता दे कि हाँ, सदस्यता अभियान के लिए अगर कुछ दिया हो, सदस्य बनाया हो, एगो रसीद बनाया हो, कोई किया हो, आज तक ले कुछ नहीं किया है।